Kristu taq shóngshø̀ng we zìlàngré nv̀mchvng rì shvngbe kaq svng pà mvrá. Dèni tá lúnshìlv́m zìlàngré nvng cèng we shv̀ngkà taq nø Faramasian dvt jòí vrūò we zìlàngré rìò shø̀rshú shvlá rvmnvng wa we lèga buk kèní vdèí èwàò we bv̀nlì vrv̀m taq kàngpè shóngshìe ma wa we kà vgō taq kèní tit tvlē mvyv̄nge. Zìlàngré rìò lvpat taq ngv̀nshà pèí bǿn dvzá rì nø nv̀nggùn zi we nø mvràrì svng vdè shóngshì dø nàléò nø èwàò. Mèpvng lv̀ngdø̀m taq nøt língshì nø vdèò mvràrì svng vchv́ngshì dv̀ng wa íe wa nø nv̀nggùn zi we íe. Kàngpè Gvrayí nà svng kàdvgvp ínìgø shóngshìe wa we nø jòe. Pàwálv́m wani, kàngpè Gvray nø vléshì we mvràrì svng mvshóngshì, ínìgø vléshàì nø mvrà v̄l vsvng rì kaq a ngí mègorì nø shóngnøt èzíì we íe. Kàngpè Gvray nø angcè pè Yesu Kristu svng nøngmaqò mvràrì dvpvt tvlēò nø chutchv́ngò høqshaq shóngshì we svng shvngbeí shá lú nìe. Wedø í we shóngnøt vdòng taq nøngmaqí mvgvm mvshvla we bv̀nlì rì dvtut wá vdue ma. Vdèí nàlé bǿò we mvràrì dvpvt nøt tǿnshì nø nàlíng we mø̀íni Gvrayí vrōqalv́m màvl. Vdè kaq shóngshì we ínìgø vdèò mvràrì dvpvt nø a ngí mvzø̀ngshaq íe. Vdèí èwà bǿò we shvla we bv̀nlì rì dvpvt muqlàng móngdàn taq shvring lú ngò dø vléshì bǿì rì dvpvt gø angò mvrà dan kv́mshì rà longe. Gvray nø shóngnøt angkàng pè í we dø tiqdvchá vdu vbóng dø wàò pè gø íe. Dèni taq ngà shòng dø mvràrì wàngò nø vléshø̀ng dá ngí nvpni taq nøt tǿnshø̀ng nø língshìlv́m laqí wa we nøt mvcø̀n kèní cúnshìlv́m mø̀í lòng svng shvdǿm we íe. Pàwálv́m wani nvpni wa we rvtø̀ nø vkàngpè ang wūl taq wa vl we íe. Kv́m vsvng tiqmaqí nø tìløp kv́mshì bǿì kèní chutchv́ng lú nìe wa nø cé ngòe. Tìløp kv́mshì we nø nv̀mlap nv̀mpvng mvrà lòng chutchv́ngshàì we wa íe. Mvràrì dvtut vléshì lúnlv́m dvpvt mø̀í lòng svng shá dvzv́r we íe. Noqshì we vsvng shvngbe nø lv̀ngdø̀m ni taq muqlàng móngdàn góng lúnshìe wa nø dèda mò we íni. Noqshì we vsvng rì nø mvrà èwàò nø nàléshì we ínìgø shvlae wa we lvjø̄m svng vpov̄me. Gvrayí mvrà vroqa nø chutchv́ng lúnlv́m nø vdèò nøt mvcø̀n laqyà shvla dø vpo língshì lúnlv́m chaqnge. Døngman we nøt tǿnshì nø língshìe wa lòng nø jø̀ngjǿng ni nøtyòl nøtní mèpvng kaq màléshìlv́m dvkv́mshì nø Gvray mv́rdv̀ng taq mvrà vroqshì we íe. Vdèò lvpat taq Gvrayò shóngnøt nvng mvrà vroqa nø chutchv́ng we tvrà svng cíngshálv́m nø mvdø̀ng vchaknge. San Augustin shø̀n we taq Gvrayí nø wūl taq vhú ngí we vsvng kaq jejú gø̀mpaq zíòe. Wūl vní paq taq dv̀nzø̀ng we tiq gǿí mv̀ng nø angò jejú gø̀mpaq vto mvlú nò wa nø shø̀n yà ngì. Vdèò wūl taq mvgvm màshvla we nøt mvcø̀n laqyà rì wa dv̀nzø̀ng we tiq gǿí nø Gvrayò chutchv́ng we jejú kadø gø vtoshì mvlún daqò. Wedø í rvt nø cúnshàì we lvpat taq nøt mvcø̀n shànshér we taq Gvrayò chutchv́ng we jejú gǿ vrv̀m taq vtoshì laq lú ni. Shvngbe mvdv̀m Gvray mòngsv̀r lòng laq tuq daq.